Kitabu cha Hosea, muryango wa 14. Hosea anaavoya Aiziraeli mathubu. H'enwi Aiziraeli, muuyireni Bwana Mulungu wenu, kwani uthiriri wenu ndiwo uriwomugwaga. Muuyireni Bwana, ndzoni mumuririre, mumwambe, "Husamehe dambi zehu zosi, fuhokere kwa nemayo, ili hukwambozere sadaka ya sifa kwa makanwa gehu. Ashuru k'aidima kuhuthizha, farasi a viha k'amandafuokola. Kit'u hurichokitengeneza na mikono yehu enye, k'ahundachiha Mulungu kaheri, mana kwako uwe anakiya nikupata mbazi." Bwana anaamba, "Wo utsowi wao wa kuluhiro mimi nindauhoza, nindaahendza bila ao kunipa kit'u chochosi, mana k'oro zangu zidzaaricha. Ko kwa Aiziraeli be mimi nindakala here manina, mandafumula here maluwa, mandamutsa muziji here mierezi ya Lebanoni. T'aize ts'anga zindakula, udzowe undakala here muzeituni, murukewe mudzo here muerezi wa Lebanoni. Ao mandatoa p'ehoni hakwe, mandakula t'ot'ot'o here kitsere, mandabula here muzabibu, kidza mandamanyikana here divai ya kula Lebanoni. H'ewe Iziraeli, mino be nina kazi yani na vizuka? Mimi be ni here muboroshi wenye makodza maitsi, k'amuzhala muhaka mimi. Mut'u yoyosi ariye ni mulachu, naamanye maut'u gaga, kwani ngira za Bwana zidzagoloka, na o ahachi mandanenda kahi za ngira zizo, ela o aasi mandadzikwala magwe mo ngirani."